Aton shout out ang aton mga gwapahon nga mga estudyante. Kag karon ari kita subong sa Plaza sang Calinog. Inyo makit-an nga tama kanami ang tiyempo subong nga kahapunanon. Una nga inyo man makit-an nga tama kadamo sang tawo nga nagatambay dire. May ara nagahampang, may ara man nga naga-date-date sang ila nga nobya kag nobyo. Kag kanami lang kung ari ka sa Plaza sang Calinog. Kay imo makit-an ang kanami sa mga bermuda, kag puno sang kahoy, kag mga bulak nga imo maagyan. Kanami man tan-awon kay imo makit-an diri ang mga gwapa kag gwapo nga mga pamuluyo sa banwa sang Calinog. Proud man kita nga mga taga-Calinognon, kay ang aton banwa lugar gid sang mga gwapahon kag gwapuhon. Diri kamo dyan mga taga-Calinognon. Kag akon nga nakita ang akon classmate sang college. Shout out ko gali si Dindin kag sa iya nga bata. Wala siya kabalo nga ara na ko sa iya tupad. Shout out sa imo, classmate. Nga kahapunanon kay ikaw ako nakit-an diri sa plaza. Kaupod ang iya gwapuhon nga bata. Kag samtang galibot-libot kita, hindi kita aton pagkalimtan. Kag aton mga shout out ang aton nga mga followers kag viewers. Baw, ang aton unahon nga shout out amo si Romer Liso, Catalonia Renz, Moe Celebria Saladar, JC Ortizo, JR Katamen. Iya gina-shout out ang mga Katamen family sa Barangay Simsiman kag sa Badlan Pequeño. Melchor Diases, watching from Bacolod. Zoe Paspe, shout out. Mga Paspe family dyan sa Kanabahan, shout out. Toto Sopresencia, Lavela Renz, George K. Calbonero, Toto Lorelia Alvin, Ering Tentativa, Cesar Yaco. Shout out man kay Jingle Morales, Michelle Serbo. Ara gani kita mga followers didto sa unahan, kung diin nagakaway-kaway sa aton. Shout out man kay Regine Lucio, Robert Losada, Bibsi Diaz, Nelita Faco. Shout out sa taga Bagong Baryo, Tapaz, Capiz. Amo na sa aton nagatan-aw subong, galab-ot naman kita sa Tapaz, Capiz. Kag aton i-shout out ang nagatakraw dire sa Plaza sang Calinog. Shout out man kay Rino Camare, Nining ni Pato. Sir, pa-shout out lang sa bana ko da sa Bingawan kay Junel Castroverde, watching from Saudi. Shout out man kay Helen Lapatar, Rosemary Losada, Juna Gonzales Casalmer. Iya gina-shout out ang mga Casalmer family sa Barangay Calinog. Renaline Serbo, shout out. Arjeron Pites. Kag aton man shout out ang mga player sang football diri sa Plaza sang Calinog. Shout out man kay Jimmer Cataniag, Julieto Espayos. Iya gina-shout out ang utod niya sa Zarraga, Castor Valdez family. Watching from Lebanon. Shout out man kay Ilami Inoho, Ryan J. Bongske, Maria Luna Benedicto, Dorele Cabellion, Nini Tagar Lastimoso. Shout out man kay Romulo Caballero, Joven Serbo. Kag kaupod ko gali subong nga nagkadto dire ang akon nga asawa kag akon nga gamay nga bata. Baw, daw nalingaw gid siya sang tan-aw sang nagatakraw. Kay daw gusto naman nga siyang maghampang. Shout out naman si Joven Serbo, Jerry Puras, LV Catalunya, Nod Cisnorio, Sion Briggs. Shout out sa taga Tuyungan, Latombo family. Shout out man kay Kabana Dailin, watching from Mindanao. Shout out sang gwapahon dira sa Taguig. Kaiban kundi si Mary Joy Sabihon Amistoso. Lilian Bugnot, shout out, idol. Ga Jean Lago, watching from Doha, Qatar. Shout out, idol. Aton anay shout out ang aton mga followers diri oh. Aton nangiging kadtuan. Shout out man kay Raleigh Poblador. Shout out gani sa mga Poblador family oh. Pa yan sa amigo naton sa Carbasana. Arnel Carrillo, shout out. Next, idol, makalagaw kami dyan ah, sa Pirara, sa Pian. Niel Panara, shout out, idol. Fernandez Roxan, shout out. Arlene Mendoza, Elma Pareja, Helen Lapatar, shout out, idol. Watching from Kuwait. Mids Katipunan, Jen Carigaba, shout out, idol. Ayana Sihar, Ikit Castor, Oile Flanco, Denmark Libanan, Jimmy Gonzales, Elna Barnizo, Fausto Kapuso, shout out, idol. Ni Antibo Escobanes, Ryan Kalamaan, Roy Dagon, shout out. Jose Bagarinaw, shout out man kay Jessery Paiba, Arnold Ediradan. Si boss, lagawan naton ang falls dira sa Igbaras ah, dason adlaw. Kag aton man shout out ang taga Abu Dhabi, Boss Arnold. Iya gina-shout out si tatay niya Andong dira sa Badlan. Kag karon natapos na gid man aton shout out ang aton mga followers kag aton mga viewers. Hindi lang kamo magkataka nga damo aton gina-shout out. Kay aton ginatagaan sila sang importansya. Kag kanami lamang dire kung dire ka sa Plaza sang Calinog. Damo imo makit-an nga mga gwapa-gwapahon nga naga-date-date dire. Yabaw, basi makit-an kamo ni nanay sa akon video, pasensya gid. Hindi ko sala nga matuunan kamo sang video nga kung naga-date kamo nga wala kamo kalisensya sa inyo mga ginikanan. Kag karon ako naman ginkadtuan dire ang aton nga followers nga nagababay-babay kagina oh. Shout out sa inyo, idol. Kung kamo naiguan sang akon nga video, mag-comment lamang sa aton kay i-shout out ko kamo sang inyo pangalan. Subong lang ako kalagaw diri sa Plaza sang Calinog nga medyo maayo ang tiyempo. Kay kada lagaw naton tama kalain ang tiyempo. Kay haros kada hapon nagainulan dire. Kada hapon gid ang ulan dire sa banwa sang Calinog. Kag aton anay shout out ang aton migo nga naglabay nga kaupod ang iyang ayam. Shout out aton si Niel Latosa. Kon kamo bala nagakinahanglan sa mga isaw sang manok o mga ulo sang manok, magkadto lamang sa ila pwesto. Yara ang ila pwesto sa tupad sang babuyan dira sa Calinog. Mga viewers ko kag sa mga kasimanwa ko, madamo gid nga salamat sa inyo pagtan-aw sang akon video. Kabay pa nga nalipay gid kamo nga inyo nakit-an ang inyo plaza diri sa banwa sang Calinog. Kag inyo na nga nakit-an kung ano na kanami ang Plaza sang Calinog subong. Kag proud gid kita kay tama kadako ang aton plaza compare mo sa plaza sang iban nga banwa. Sa liwat, madamo gid nga salamat sa tanan nga nagatan-aw sa akon mga video. Aton lang ipangamuyo nga mayad na nga panglawason kita permi. Madamo gid nga salamat.